Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, demu mien kite kelam ni wan acara Keberni Gayo. Kelam ni, sebelum acara ni kite muloi, kami mengucapkan salam Lebaran, mohon maaf lahir dan batin karena mumpung bulan Sawal ilen seni, mudah-mudahan kami ari acara Keberni Gayo ni muniro maaf ku kite bebewene, karena memang momene seni nguk ilen muniro maaf. Kemudian acara Keberni Gayo kelam ni kite menyube juga dalam rangka Lebaran, kite boh judule atau temae tentang silaturahmi. Silaturahmi i wan ni masyarakat Gayo atau masyarakat si pe, biasa i wan Lebaran ni terkadang lebih meningket ari masa-masa atau lo-lo si len. Kena oya kite cube cerite-cerite kune sebenarnya kite munengon silaturahmi i wan masyarakat Gayo, boleh jadi dalam konteks kekinian, nume ne urang Gayo pelin seni munempati Takengen ketike reraya, dele jema meh geh ari deret, ari Bireuen, ari si pe, sehinge kadang-kadang ton nome pe gere ne ara i Takengen. Narasumberte si nge geh ku studio ni, ini adalah Jauhari Samalanga. Assalamualaikum, Jo. Waalaikumsalam. Nge gati ken narasumberte i acara Keberni Gayo ni, mungkin kite munengon apakah ari sisi budaya, secara umum kite engon juga. Karena ini kan perasaanku fenomena baru i, hana, i wan masyarakat Gayo, di samping silaturahminte pe gere ne olok i umah, kemudian kite nge muentong wisata, ku Lhokseumawe, ku si, urang Gayo meh beluh, kemudian urang ari pake ini geh ku kite. Mungkin anu mulo, Jo, gambaran-gambaran tentang silaturahmi ni urang Gayo, mungkin ari pengalaman-pengalaman si selama ini ku kuduk juga, Jo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Minal aidin wal faizin, mulo mohon maaf lahir batin ku masyarakatte si ara i Banda Aceh urum Aceh Besar, mungkin Sabang. Jadi, Idul Fitri itu identik urum saling bermaafan, identik urum silaturahmi. Ya. Jadi memang oya, memang ari, karena perintahe pe lagu noya. Jadi kembali ke fitri, kune kembali kite bersih diri segala macam, mungkin dengan segala, cuman saat sekarang ada fenomena yang sangat menarik kite engon di daerahte so. Silaturahmi ini, Idul Fitri ini memang menjadi momentum silaturahmi si bewen jema. Ya. Maksudnya, bewen jema ini, ike Takengen seni, baik Bener Meriah, Takengen, Gayo Lues, seni si paling menonjol ke pariwisata, ya. Ya. Pariwisata. Nah, kebetulan di daerah itu ada tiga kekuatan wisata yang menjadi simbol paling menarik dan paling diminati jema geh. Ya. Jadi jema geh ni pe, jadi ike kite ara trademark, kupi. Kupi. Alam, budaya. Ya. Ini kan sangat luar biasa. Jadi, ada semacam perubahan bahwa jema len geh pingin tahu. Jadi, ini satu kelebihan. Dan sebaliknya juga lagu noya. Misalnya urang ari pesisir geh ku Takengen atau Bener Meriah, dan ari Bener Meriah, masyarakatte pe, jadi yang ku so. Ku so, ya. Jadi wajar karena kite gere mulut, si ara Lut Tawar. Pake bur ni pe lagu noya, gere ke. Jadi ada semacam perubahan yang drastis. Ike sebelum ini, silaturahmi memang jalan, tetapi tidak ada pilihan, ya. Misalnya, kita, ini Idul Fitri sih, selain di kampung. Di kampung, lalu meh oya ku si. Ya. Jadi, ike selama ini jema udah mempaketkan diri, misalnya kite berlibur ku Medan. Medan, ya. Berlibur ku Brastagi. Misalnya, berlibur ku Jakarta. Seni gere ne, jema udah ngeprogram, ini ke mana kita liburan? Oh, ke Takengon. Ya. Misalnya, pong-pong ari Aceh Selatan geh ku Takengen. Pong-pong ari Meulaboh geh ku Takengen. Geh ku Takengen, ya. Dan sebaliknya juga lagu noya. Sebaliknya juga lagu noya. Jadi ini kan ada semacam apa, pertemuan silaturahmi yang lebih luas, ya. Iya. Jadi bukan hanya sekedar mengisi Lebaran, tetapi juga ingin mengenal lebih jauh budaya si ara one. Misalnya, si geh ari Aceh Selatan, dia male nengon kune alam Gayo, Alam Gayo. kune budayae, kune fasilitas wisata si ara. Jadi, memang agak ada kemajuan, gere ke? Mungkin ike tengaha gini, Jo, artie gini, artie ike kite bicara masa urang-urang Gayo tengaha, mungkin ketike we, hana, mungkin lagi kosong waktu tengaha, ketike umpama silaturahmi lagu geh kini kone kampung, kemudian keluarga, paling gip we beluh ku lut. Ku lut. Arti kelut si kite maksud tengah mungkin, hana, Lut Tawar. Lut Tawar. Kemudian beluh keluarga we kone, kemudian selesai hari raya. Tetapi seni ke ari keuntungan di samping we ne, kemudian jalan ga. Jalan. Jalan ku Bireuen memang nge ara i jaman mi, kemudian jalan KKA pe kan merupakan jalan si dekat berhubungan te urum daerah lain ga, sehingga, ya, mungkin masyarakat-masyarakat Gayo pe perasaanku sehingga seni nge menjadikan anu lah, gere ne tabu. Ke tengah perasaanku beluh ni urang Gayo, umpamanya ketika silaturahmi gip, seolah-olah tabu. Tapi seni nge rata-rata urang Gayo pe, ara kene pong mane begini jo. Ketika we ulak ku Banda ni, mayo we ku supermarket i Bireuen nge pelin basa Gayo. Oh. Arti ulak ari Lhokseumawe, singah i Bireuen, belenye, kemudian baru ulak ku Takengen. Sedangkan di Takengen, kawan-kawan ari Bireuen nge kip mereka. Betul. Ini lagu belangi perasaanku, informasi hana. Seni silaturahmi ni masyarakat te menjadi lebih lues, arti, lues, gere ne terbatas ga. Terbatas, ya. Gere terbatas wilayah, arti gere turah kite ne i Takengen, gere turah i Bener Meriah. Tetapi silaturahmi te nge menjadi lebih luas. Walaupun seni silaturahmi perasaanku karena alam ilen ga. Karena alam. Karena alam, ara tulu kene Joni ne, ara kupi, kemudian ara alam, kemudian sara mi, budaya, ara budaya. Budaya. Ini mungkin ari sisi anu ni gere telas tu ilen ni perasaanku jo. Ari silaturahmi budaya ni gere ilen telas wan. Kena wan momen silaturahmi raya ni, perasaanku gere ara i kite ho pertunjukan-pertunjukan budaya, kune jo menengone? Ya, budaya ke nume sekedar kesenian, ya, sebenarnya. Arti kebiasaan-kebiasaan masyarakat tu. Ya. Misalnya beta, ini suasana sejuk. Pake ni mulai meniru. Ya, ya. Nah, ini kan salah satu, budaya, budaya yang mulai diikuti. Betul. Betul ke? Ara ciri khas ya, beta lagu noya. Misalnya, ara isin pemanganan. Ya. I Gayo ni ara pengat, sisi pengat. Ya. Ara rasa ingin tahu lagu noya. Jadi, betul, sebenarnya kite pe mungkin ku deret lagu noya mungkin. Ya. Si kite perah paling utama sebenarnya tujuan kite alam, si kite perah pasti kuliner. Ya. Ini salah satu pengenalan budaya. Jadi, ike mane pe lagu noya. Mane pe lagu noya, ara pong-pong geh ari Aceh Selatan, segala macam, pokoknya makan khas Gayo. Ha, turah ara depik, ya, turah ara pengat, Jahir pengat. jahir pengat, turah ara hana Cecah. cecah. Jadi, ya, ini kan satu kemajuan, we. Betul. Kalau kemajuan. Ternyata masyarakat di sini sangat meminati kuliner yang ada di Gayo. Masyarakat Gayo sangat meminati kuliner yang ada di daerah ini. Ya. Ini kan satu, apa, sebenarnya satu silaturahmi yang malah lebih erat, we. Ya. Pengenalan budaya ini ke lebih erat, we. Lebih erat, ya. Lebih erat. Arti begini ga, mungkin si kite, hana, si kite perahi sebenarnya juga, di samping silaturahmi, ya, mungkin lagu cerak wen ne, arti gere ara i daerah te ga. Arti ketika we beluh ku Takengen, umpamae, arti orang Aceh Selatan, umpamae Pidie beluh ku Takengen, ke memang sawah kone mayo ku warung masakan Aceh, we ke nume Ya, biasa, biasa. Biasa menjadi gere ara pengenalan budaya ga. Tapi si perasaanku menarik, seni ke ini mungkin hal yang perlu ga. Arti berbicara kite kuliner Gayo, arti kini ke punya masyarakat. Arti terberdayakanlah ekonomi ni masyarakat, masyarakat, kan? Ni masyarakat terberdayakan. Seni tergantung perasaanku ku masyarakat sendiri. Ya. Arti sejauh mana we mengelola potensi-potensi si lagu nini. Dan ini kite harap, ini sebenarnya peluang, ya, kan? Peluang-peluang anu ga. Itulah juga we ke memang, nah, lagu cerak wen ne ke ini memang pengenal ni jema hal yang berhubungan urum daerah si anu mana. Kemudian kopi. Kopi ni menurut kam, ketika we lebaran, ini ke kadang-kadang ini ara sebuah alternatif ini. Ketika umpamae nengon kam, kam menengone ketika pake ni ke kemasan-kemasan i kite ho. Arti ke kulinernya begitu ipangane selesai. Kemudian dengan kopi dan seterusnya lagu noya juga. Kupi, harus dipahami bahwa setiap jema male ku, Takengen, Takengen, si paling utama perin ni jema ngupi te. Ya. Ini ciri khas. Arti kite engon mungkin ya, mungkin i Aceh ni, nume Takengen pelin. Ya. Apa, kopi yang paling murah di dunia, tetapi dalam kualitas yang mendunia. Dunia. Ya. Nah, ini kan luar biasa nih. Betul. Jadi ini pahami, ini pahami. Jadi ara si mane paling unik, rasa gintes aku pe. Rafli ke geh ku Takengon. Oh, iya, iya. Lebaran kedue we. Geh kuso, we sempat, anu, penginapan ni danau, ya. Lut Tawar. Meh oya we dediang niro mangan khas Gayo. Gayo. Meh oya bermain arung jeram. Jadi ara abange, we geh sara keluarga ara 23 jema. 23. Rafli 23 jema. Puluh mobil. Puluh motor nge, kira ka? Jadi, iperin abange ku aku, "Jo, i Aceh Selatan, kene pong-pong iso, Takengon ni dele koro isi." Ya. Kira ka? Ini ke pertanyaan ndak biasa. Ike perin biasae ke koro, terus kuisa ke perin. Ya. Iso memang ari jemen mi jema penarun. Koro. Ini perlu ni engon kami kuso ni koro. Maksudnya, we ara bisnise memang. Oh, bisnis, ya, ara bisnis, masuk Idul Adha segala macam, gitu kan? Ya, ya, betul. Rupanya di Aceh Selatan, Takengon ini masalah koro jadi pembicaraan. Jadi, ya, kan menarik nih, Pe. Betul, betul. Menarik. Artinya ada sesuatu lebih. Si selama ini mungkin cuma gere peduli, kan? Gere peduli. Demi oya. Taf Haikal pe kuso. Ya. Taf Haikal ni kan ari tokoh masyarakat Barat Selatan. Ya. Jadi we urum keluargae menginap di pinggir danau. Tapi we gere mera di hotel-hotel. Kami perlu di pinggir danau, pasang tenda, nginap sama keluarga, rasakan alamnya. Ya. Ini kan sesuatu yang ada kelebihan. Betul. Ada sesuatu yang menurut saya memang jema nge geh nge ara perencanaane ike kuso. Oke, kuso, ya. Terutama yang dia pikirkan bahwa ke Takengon atau ke wilayah Gayo dingin. Alam, alam, alam dingin, sejuk. Si kedue, ada danau yang indah. Oya si engon. Si ketige, we nengon ni jerang i geniring lut a. Oya irencanan urum keluarga. Nanti kita di sana, kita akan memasak, kita akan tinggal di sini, malam-malam nanti kita pasang api. Memang ada inisiatif-inisiatif kayak gitu. Nah. Arti beluh we kuso, gere ne sekedar umpamae beluh menikmati hana si ara ione kuta. Tetapi ara sebahagian jema berarti we ke gere beluhe gere tentu, gere hana, gere asal-asalan, gere asal-asal, gere begitu sawah ulak, tetapi hana, terencana, ipersiapne, iterencanane, umpamae karena memang harus nome ione, kemudian di tenda sana ga. Ini perasaanku ke nge hana silaturahmi nge model maju ga, gere ne model tradisional. Ike lagu tengaha mungkin ari Bireuen jema ulak ku kite ho beluh soboh ulak iyo hanya sekedar umpamae berjalan, kemudian sawah kuso santai-santai ulak. Seni nge hana, nge menjadi momen ga, artie jema beluh kone keluarga terencana, sana, we, terencana. Terencana, terencana. Jadi beluh sana imai, ya, ulak sana imai. Itu tanggapan jema, Jo, artinya ketika, hana, ketika we lagu oya berencana membawa keluarga, kemudian Tengku, hana, Rafli ne pe beluh urum keluarga, ya. Bohmi pari mi kite samung. Bohmi ama-ama ine-ine sudere si ara umah bewene, pari mi kite lanjut, ini kite osah kesempatan ku berita Korea komersial si male liwet ni.